Corajo, el ghe diga calcosa. Mi spero che ghe piasa chi. Chi xe come che la fuse casa sua e la pol ndare indove che la vol, fora che inte a stansa de tramontana. Cosa ghe xe in chea stansa? A xe vietà! Se la ga bisogno de calcosa, a ghe xe a servitù. A sena, invitea a sena. Ea stasera magnarà co mi, e no se trata de un invito! Parché la ghe mete cusì tanto? La go mandà a ciamare da un toco. Parché no a vien zo? Oh, el porte pasiensa, sior. A tosa la ga perso el pare e la libertà tuto inte un dì solo. Gaeo mai pensà che a tosa podaria esare quea bona par parar via el maefisio? Ovio che go pensà! A no so mia insemenìo. Cuito? E ora eo el se inamora de ea. E ea la se inamora de lu, e puf, el zugo l'è fato. El tornarà un omo vanti a mesanote. No la xe mia na roba ciapa e trà là, ghe vol tempo par serte robe. Ma a rosa ga za scominsià a fiaparse. Ah, no serve a gnente. Ea la xe cusì bea e mi... Beh, vardeme! Oh, el gavarà da aiutarla a vedare queo che el ga drento. Sì, e come faso? Beh, el podarìa scominsiare fasendose pì presentabile. Schina drita e bona creansa. Sì, co la entrarà bisogna che fasa un bel soriseto sgaio. Su, su, me fasa un soriso. El staga atento a no spaurarla. E fasa colpo su de ea co a so testa. El sia gentile. Ghe fasa tanti complimenti. Ma el ghe diga a verità. Ma sopratuto no se desmonte. No staga a esar sustoso. Oh, eco ea che riva. Bonasera. E ora? Indove xe la tosa? Chi? Oh, a tosa, sì, a tosa, eco, in sto momento la xe intrigà co l'ansia del momento, un pocheto de emosion, insoma, no a vien. Cosa? Sior paron, sior boss, sior capocia, el staga calmo, par carità! Me parea de verghe dito de vignere a magnare! No go fame. A vegna fora suito, altrimenti trago zo la porta! Forsi xe drio sbaliarme, ma no me pare che questa sia la maniera par conquistare a signorina. Par piasere, bisogna che se comporta co creansa. Ma quea la fa cusì la difisie! Co creansa, co creansa! Vorìsea vignere a magnare? No. Fin, nobile. A me faria dal bon piasere, signorina, se ea la vegnese suito a sena. Ghe domanda par piasere. Par piasere. No, grasie. No la pol stare lì par sempre! Sì, invese. Va bon! Fasa come che la vol! Mora de fame! Se no la ga voia de magnare co mi, e ora no la magnarà par gnente! Oh, Maria, no xe ndà mia masa ben. Lumière? Tien ben de ocio a porta e fame savere suito anca el pì picolo dei cambiamenti. A so servisio, sior Bendoioto. Beh, intanto xe mejo che vaga zo da baso a sistemare un poche de robe.